There is not easy day, yesterday was an easy day. Hkristan asak hkrun lam hta e grai loi ai, grai pyaw ai nhtoi ngu n nga ai. Grai pyaw ai nhtoi, grai loi ai nhtoi gaw mani re ai. Dai ni gaw mani hta grau yak ai, ngu hpe e, dai ni mungga hta anhte rau sha matu na n-gun chyawm la ga, ga baw hku na gaw shakut shaja ga, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, Hkristan asak hkrun lam hta e Satan gaw lani hte lani grau grau na kamsham ai kashu kasha ni hpe gasat ai, ting bai ting na jaw ai aten re. Dai ni anhte Satan a gasat ai, Satan a gunglau ai hpe anhte awng dang ai nga yang, hpawt ni Satan anhte hpe n gunglau sai ngu n nga, hpawt ni mung anhte hpe gunglau na sha re. Dai majaw Yesu Hkristu hpe pyi naw gaw, hpan amyu myu hte gunglau ai, Yesu hpe nambat langai gunglau ai, nhtoi 40 a lusha gam na nga aten, kan si nga aten, Karai Kasang a kasha rai ngu gaw, nlung hpe muk shatai na sha u ngu na Satan gaw gunglau ai, Yesu ndai kaw awng dang mat ai, rai timung, Satan n gunglau sai ngu n nga, matut na shi hpe bai gunglau ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, loi ai nhtoi ngu ai gaw, mani re ai. Dai ni gaw mani hta grau yak ai nhtoi re, makam lam hta, wenyi majan hta, wenyi asak hkrun lam hta, dai ni gaw mani na hta grau na yak ai, grau na ninggam tsaw ai de anhte sa wa re. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, shanhte manghkang kaba dik ai manghkang langai mi hpe shanhte lai di ngut sai. Ndai gaw anhte yawng chye ai, shingdu de Hparo wa a hpyen hpung ni hkan nang ai, shawng kaw hka panglai din taw sai. Ndai gaw gara hku lai na, ndai manghkang hpe shanhte Karai Kasang a chyeju hta apyaw sha lai di ngut sai. Rai timung, shawng kaw manghkang n nga ai ngu ai galoi n nga. Lani hte lani manghkang gaw shanhte lai di ra ai mayak manghkang law law naw nga ai. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang rau sha n rai yang, gara hku ma n lu lai di ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, loi ai nhtoi ngu n nga ai. There is not easy day, loi ai nhtoi ngu n nga ai. Yesterday was an easy day. Loi ai nhtoi ngu gaw mani re ai. Dai ni gaw mani na hta grau ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, makam lam hta, wenyi lam hta, mani anhte Karai Kasang hpe kam ai hta, dai ni grau na anhte kam ra ai. Mani Karai Kasang hpe tsawra ai hta, dai ni anhte grau na tsawra ra ai. Mani anhte kyu hpyi ai hta, dai ni anhte grau na kyu hpyi ra ai. Mani anhte Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hta, dai ni grau na shakawn ra ai. Shani shagu anhte na asak hkrun lam gaw rawt wa ra, jat wa ra. Satan mung anhte hpe shani shagu langai n rai yang langai, hpan amyu myu hte dai ni Hkristan asak hkrun lam hta hkrat sum mat na matu, Satan gaw galoi mung galaw nga. Dai majaw dai ni anhte shakut ra ai. Karai Kasang hta n-gun la let, dai mai kaja ai magam bungli hta anhte shakut shaja ra ai. Hkye hkrang la lam lu na matu n re ai, Hkristan asak hkrun lam hta e Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na matu, Karai Kasang hta n-gun la nna, mungga hta tsap let, grau grau na lani hte lani anhte gaw dai mai kaja ai lam ngu lam hta anhte shakut hkawm sa wa ra ai re. Dai majaw Luka laika daw kaba 13 kaji 24 hta ning nga tsun ai, Yesu gaw gyip ai chyinghka hku shang lu na, "Shachya mu, ngai nanhte hpe tsun made ga, masha law law wa shang na tam ma ai, rai timung, n shang lu ai nga na mara ai." Dang gaw Yesu tsun ai gaw, "Gyip ai chyinghka hku shang lu na shachya mu." Gyip ai chyinghka. Dai majaw, moi sha tsun sai, anhte na matu grai loi ai nhtoi, grai loi ai shani ngu n nga. Grai loi ai shani gaw mani re ai. Dai ni gaw mani hta na grau yak ai. Dai majaw, gyip ai chyinghka hta shang na shachya mu. Gyip ai chyinghka hku anhte shang na shachya mu. Hkristan asak hkrun lam ngu gaw, gyip ai lam hta hkawm ai hkrun lam re. Dai majaw, ndai gyip ai lam hta hkawm ai shaloi, anhte gaw makau de arut hkra ni nga na, ahtu hkra ni nga na, machyi hkrum ai aten nga na, adawt adat re ai aten nga na, gyip ai chyinghka re ai majaw, anhte ndai gaw koi na lam n nga. Dai majaw, manghkang mung anhte hkrum na, yak hkak ai lam mung anhte hkrum na, ndai hta gara hku lai di na, mani Karai Kasang hpe anhte kamsham ai makam hta, dai ni na makam gaw jat wa ra. Hpa majaw, mani anhte hkrum ai manghkang, mani anhte hkrum ai mayak hta, mani anhte hpe Satan gunglau ai agung alau lam hta, dai ni anhte lai di na hkrun lam gaw grau na yak ai. Dai majaw, anhte a makam masham hpe shayawm kau n mai, anhte a makam masham hpe shagrit kau n mai, Karai Kasang hpe manoi ai lam hta anhte shayawm kau n mai. Lani de lani grau grau na anhte Karai Kasang hpe kam ai lam hta n-gun hpring wa ra, lani de lani anhte Karai Kasang hpe kam ai makam hta kaba wa ra. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, nanhte hta e da, chyinghkrang tum ram re makam rawng yang, ndai bum hpe sit u, panglai e hkrat u, mayang hkrat na re da. Dai majaw anhte a makam gaw lani hte lani dai makam dai kaba wa ra. Anhte na matu loi ai shani ngu n nga ai. Satan gaw anhte hpe galoi mung gunglau taw, lani mi n rai yang, lani mi anhte hkrat sum hkra gaw Satan anhte hpe galoi mung gunglau taw. Dai majaw Madu Yesu Hkristu kamsham ai ni hpe woi la ai ngu ai, rapture aten n du ding sa anhte gaw dai mungga hta tsap nna makam hta shangang let, shani shagu na asak hkrun lam hta, anhte gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu u ga, Hkristan asak hkrun lam hta e awng dang ai asak hkrun lam rai na matu, anhte galoi mung Karai Kasang hta n-gun la let, dai ni shakut shaja hkawm sa ra nga ai. Akyu hpyi lam hta mung anhte matut na anhte shakut ra, ndai hta grau na anhte hpyi ra, chyum laika hti ai ndai hta anhte grau na shakut ra, mungga madat ai ndai hta anhte grau na madat ra, grau na hkam la ra. Karai Kasang hpe shakawn ai anhte ndai hta grau na shakawn ra. Karai Kasang hpe manoi ai anhte ndai hta grau na manoi ra. Dai ni anhte ap nawng ai, daw jau ai lam ni ndai hta grau na anhte shakut ra ai. Ndai hta grau na shakut ra. Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lam hta mung anhte ndai hta grau na shakut ra ai. Yang tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte gara lam kaw shakut taw nga ai. Dai ni anhte gaw gumhpraw lu na matu anhte grai shakut ai. Tinang a magam bungli awng dang na matu anhte grai shakut ai, n yup n sha anhte shakut ai. Tinang mying kaba na matu anhte grai shakut ai, tinang arawng lu na matu anhte grai shakut ai. Ndai lam ni hpe anhte n shakut ra ai ngu n tsun mi. Rai timung, anhte grau madung da na shakut ra ai gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta grau na du wa lu na matu, dai makam hta anhte lani de grau grau na shangang shakang ra, ndai makam hta anhte shakut ra, dai ni ndai Karai Kasang a sasana magam hta anhte shakut ra, Karai Kasang hte aten la ai lam hta anhte shakut na anhte aten la ra. Lani mi hkying hkum 24 nga, dai hkying hkum 24 tup Karai Kasang hte nang galoi mung matut mahkai nga taw ra. Ndai madang de du wa hkra anhte shakut ra. Dai ni anhte she hkying hkum 24 nga yang, 24 tup Karai Kasang hpe aten n lu jaw timung, Satan gaw nang hpe hkying hkum 24 tup aten jaw ai. Nang hpe hkying hkum 24 tup Satan gaw nang hpe gunglau na re. Ndai hta anhte Hkristan asak hkrun lam n hkrat sum mat u ga, anhte matut na dai makam lam hta n-gun ja wa ga, anhte shakut ga. Karai Kasang hta anhte n-gun la ga, n-gun jaw mayu ai. Anhte galoi mung masin ga, "There is no easy day." Dai ni anhte na matu loi ai nhtoi ngu n nga ai. "Yesterday was an easy day." Mani na nhtoi gaw anhte na matu loi dik ai nhtoi re. Dai ni gaw anhte mani na hta grau shakut ra, mani na hta anhte grau na da ting ra ai nhtoi re. Dai majaw Yesu gaw gyip ai chyinghka hku shang lu na shaja nga mu, shaja mu. Ngai nanhte hpe tsun made ga, masha law law wa shang na tam ma ai rai timung, n shang lu ai nga na mara ai. Masha law law gaw dai gyip ai chyinghka, dai hta shang na tam ai rai timung, n shang lu na re, n shang lu na. Dai majaw, tsawra ai nu a hpunau ni hpe dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte shakut ga. Karai Kasang hte aten la lam hta anhte shakut ga. Karai Kasang hta manoi ai lam hta anhte matut na shakut ga, n-gun n shayawm ga, matut na anhte shakut ga, kyu hpyi lam hta matut na shakut ga, chyum laika hti lam matut na shakut ga, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta matut na shakut ga, ap nawng ai lam hta matut na anhte shakut ga, daw jau ga, Karai Kasang anhte hpe galoi n kabai da ai, anhte hpe Karai Kasang galoi ma dit la nga, anhte hpe mu nga ai. Satan mung nang hpe galoi mung gunglau taw nga ai, nang hpe galoi mung jahten na matu gyam taw nga ai. Shabam ai hkanghkyi zawn kadai wa hpe mayu kau na, Satan gaw anhte hpe galoi mung ningwan kahkrang yu nga ai. Anhte she n dum n dam rai taw, Satan gaw anhte hpe galoi mung ningwan kahkrang yu nga ai. Galoi mi sha n bam, Satan gaw anhte hpe galoi mung mi shang sha nga ai. Ning re lapran kaw na anhte awng dang ai Hkristan asak hkrun lam de du wa lu na matu anhte shakut ra ai. Hkye hkrang la ai lam hpe lu na matu, Karai Kasang a kasha tai na matu anhte n shakut ra. Rai timung, Hkristan asak hkrun lam ngu hta, awng dang ai Hkristan asak hkrun lam byin na matu, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai Hkristan asak hkrun lam hta anhte hkawm sa lu na matu, lam shagu hta anhte shakut ra ai. Karai Kasang hte aten la lam hta anhte matut na shakut ra ai. Dai majaw mungga hta mung tsun ai, nanhte shakut shaja nga mu, shakut shaja nga mu. Dai mai kaja ai magam bungli na matu anhte shakut shaja ra ai. N kaja ai galaw na matu anhte n shakut ra ai. Galoi ma anhte galaw na matu jin jin re, rai timung, kaja ai galaw na she anhte yak ai, dai majaw shakut ra ai. Karai Kasang hta n-gun la ga, akyu hpyi ga, matut na dai mai kaja lam hta anhte shakut shaja let asak hkrung ga, n-gun jaw amyu re. Yang dai ni na asak hkrung lam, dai ni ndai ahkying aten hta mung, anhte mung dai Madu Yesu Hkristu a lam hpe, dai mungga hpe shakut nna anhte hkaw ra, tsun ra. Karai Kasang a mungga Yesu Hkristu a lam hpe n chye shi ni law law nga, ndai ni yawng hkra chye lu na matu, dai ni mungga hkam la nga ai nang ngai anhte yawng hkra hte tsun ra, Yesu Hkristu a lam hpe. Nang n chye tsun yang, tsun chye ni hpe shaga nna tsun shangun u. Ndai anhte galaw ra ai magam bungli re, ndai hpe mung anhte shakut ga. Mat ai wenyi law law, Karai Kasang a mungdan de du wa na matu, hkye hkrang la ai chyeju lu wa na matu, nang ngai anhte gaw lakung lakap langai hku na jai lang hkam dat anhte shakut ga. Nang n chye tsun yang, chye tsun ai ni hpe shaga u, masha kahkyin da u, shaga u, tsun u. Ndai anhte na bungli kaba re, ndai hpe mung anhte shakut ra ai bungli madung ndai re. Dai majaw Hkristan asak hkrun lam hta anhte awng dang ai Hkristan asak hkrun lam tai na matu gaw, anhte yup nga n mai ai, lagawn nga n mai ai, galeng taw nga n mai ai, n-gun shayawm kau n mai ai. Mani na hta dai ni anhte grau na shakut ra ai. Mani na hta dai ni anhte grau na n-gun dat ra ai. Mani na hta dai ni anhte grau na atsam dat ra ai. Mani Karai Kasang hpe tsawra ai hta dai ni grau tsawra ra ai. Mani Karai Kasang hpe anhte kam ai hta dai ni makam jat wa ra ai. Mani anhte Karai Kasang hpe shakawn ai hta dai ni grau na shakawn wa ra ai. Mani anhte akyu hpyi ai hta dai ni grau na anhte akyu hpyi ra ai. Mani anhte chyum laika hti hta dai ni anhte grau na chyum laika hti ra ai. Mani Karai Kasang hpe anhte hkying hkum 1 aten jaw yang, dai ni anhte hkying hkum 2 aten jaw wa ra ai. Karai Kasang hpe anhte shani tup, hkying hkum 24 nga yang, hkying hkum 24 tup Karai Kasang hpe anhte aten jaw wa ra ai. Dai majaw, gyip ai chyinghka hku shang ga, gyip ai chyinghka ngu sha anhte koi na lam n nga ai, dai gaw anhte shang ra ai, hkawm ra ai. Adawt adat re ai, machyi makaw ai lam ni law law anhte hkrum na, rai timung, shakut nna anhte lai ga, hkawm ga, shang ga, Karai Kasang hta anhte atsam la ga, Karai Kasang gaw anhte hpe apyaw sha lai lu na ahkang, apyaw sha lai lu na atsam anhte hpe shaman ya na re. Israela amyu masha ni panglai kaw shanhte lai na lam n nga mat ai, rai timung, Karai Kasang hta manoi nna, Karai Kasang hpaw ya ai lam hta shanhte hkam la let hkan dang ai shaloi, apyaw sha lai lam n nga ai shara kaw, gara hku n mai byin ai shara kaw, apyaw sha lai lu na, hkawm lu na, lawt lu na lam Karai Kasang lajang ya ri. Dai majaw Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hte aten la ai, Karai Kasang hte matut mahkai lam hta anhte galoi mung n shayawm ga, makam hpe n shayawm ga, Satan gaw shani shagu nang hpe gasat ai. Dai majaw, dai shani shagu anhte a makam hpe grau grau na shangang ra ai. Dai ni ndai hku nang hpe gasat ai, n lu yang hpawt ni nang hpe ladat amyu mi hku na Satan gaw nang hpe bai gasat na ra ai. Dai majaw, ndai kaw na anhte awng dang lu na matu mung, lani hte lani anhte a makam masham, anhte a wenyi asak hkrun lam hpe grau na shangang shakang ra ai, grau na anhte shakut ra ai, grau na anhte atsam dat ra ai, ngu na dai ni mungga hte n-gun jaw ai. There is no easy day, anhte na matu loi ai nhtoi n nga ai. Yesterday was an easy day, loi ai gaw mani re, dai ni gaw mani hta grau yak ai majaw, dai ni gaw mani na hta grau na anhte shakut shaja ra ai, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la ni yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw let, grau na ndai mungga hpe chye na shangun u ga.